Ajin ruma, bekuri patang loring loking lo akam do. Anyang nyangring nyangking lo si do kune. Sam nulom ngo katam nang pa. Anyang 2021 ge Para polu lo nga ge talang rango alo. Bekuri pata nge akjak asup subnya ne. Ku ke gunam kubunge dapa. Tete ya guna akam la jarnya paku. Para polu ge 4 alo. Talang pakak bu nyi nge asup dopa hebe ngam gyotam pa. Ngo kacha ne. Kanek ne. Alo jak asup dopa hebe gyone. Ngo ko choi kanek pa. He, asup dopa ni. Pata kung akam paku ni. Kala pata kung kano nya pa. He, kano pa ni. Takam charkingu ngo natung pane. Ongo hopa ne. Ngam kam angu hebe bulu mangpa. Agama gamkuk nyaji pa, kato malanga gamkuk nyaji pa. Te pata ane dudung nyado. Te au te dope pa. Log lo ni kokang hosi jariu pakune. Hebe ma abadi. Para polu ge 19 aloho. Tasup subguta dopa. He da gerling pa. Mori da pupu done na. Balam sakmak mabe. Au luka kato. Hakang malo ane kajini hakuram. Tibing chungling pa. Eme ada harmata. Akato. Sulu alu loking higrine si. Ane te barem te dudung do. Si kamjaring si. Pata pungu pagyung, takyung, parek, parsing, parangrangi, serpeki, betum kota, bekuriu, melenge si dopane. Chiam tagiam aku, himik chungrik aku, tasurya aku, okam ochik aku. Sangrik sangne kam akjak si dopane. Pata peke kam pum kum legdo. Alo loni ho, ngo harak be kalek pa. Kue yubia bria punya pa kato. Alo loke kane kokang ho, harak pe ngo kadi lekpane. Dopari, domari. Ke he, harak be dohik pa, dohik pa. He di ume harim paku, kato. Ke, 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 harak be kano pa ikue. Aku si, aku ne be akam paku ngam hanying do. Aku ne kaching mata. Harak be ngam takam luka jilo alpa hebe mangdung ngam didi. Mama diri be yubdung nya chak do. Kanyido hori ni ane harak be au lo guptum pe do. Uka al loring ho. Para polu ga 29 ho. Loring jar tekal alu ho. Dok tango kalak rikune. Ke he, ke harak dohik pa ni. Kaka to harak dohik pa. Yo, akia tolo paku. Akia tolo paku ena. Ngam rogap leling tong tek doku ke. Mabio aing mada jarap tariku. Aing mada perjing harling da tariku. Aku ne harak ba busu jak tela ongra ba ngam harak pe ngam dosi pa tekpa. Aku ne di au be harak apa ama ipa. Be, kubung ayom harak dam denu ku. Asup be kaka teka. Ham ayom ane be kubung am yalong padung mi isla damma be. Kubung akam dado. Sina bekuri patang kato. Akam go kangampa. Be, akam lai kula anying nyangring nyangking osi tariku. Sulu loring jar tekel rikune. Sulu dori si arim rikune. Aram nyi jar kita riku. Loring loking jaho. Be aing mada jar datari. Ato ajing tong huke dugu kangampa. Be nga ge rengo ge takam am daha jido. Tapum yarup am daha jido. Hoge Para polu ge 31 alu ho. 12 alu ho ngo kalak paku. Kaku name, asupa aro paku nyi. Asupa aro paku, jarnyi kuba, ane te te dudung do. Kato, huge dugu ngo sam kadung la doge kune, nul malenge kanyi kuba. हमारा सामने में ही मेरा ज़मीन में, हम लोग का खेती में, जंगल में आज मैंने ये बेकुरी का बच्चा को उड़ते हुए यहाँ से अंडा से निकल के बड़ा होते हुए हम लोग सब देखा है। और आज हम बहुत खुश है और उड़ गया है। और कहीं में बैठ के मम्मी और पापा दोनों उसको ठीक से खाना वाना खिला रहा होगा। ये बहुत बढ़िया है। सब लोग मिल के ये चिड़ियों और सभी चीज़ों के साथ में हम लोग जीव जंतुओं के साथ में एक साथ आगे बढ़ना है।